Recording in progress. Kwe', me' tal-wlo'ltioq? Welta'sultiek ta'n teli-pejita'yoq wjit la MK Christmas concert. Ta'n poqjiaqɨp tami 10 years ago etuk la MK concert. Aqq ta'n teli, aqq ula mijua'ji'jk ta'n telki'k Nova Scotia petkitmi'tij ktapekiaqn. Gaman giste wjit la Nipialasutmamk, wjit ki'l aqq kikmaq. Chijulani pemkopit nuluks Alwyn Jeddore. Toqlukweyek ni ele sipu, toqlukwatmek la Christmas concert. Welta'si na pekisin, na welta'si toqopi'kw kiskuk. O', wela'lin Sukwis, ni grio in chudu suali, nsukwis ni'n na, Pablo Jeddore, Beverly Jeddore. De grio le kiskuk aqq sa'q, Pablo just mentioned that approximately we've been MK, Mi'kmaw Kina'matnewey, we have been doing this approximately 10 years, maybe a little longer than that. Katu, you know, we're gonna kick things off and get started. And up first, we have LSK grade 3, and they're gonna sing for us today Wejkuet Santa Claus, L. Michael's class. You're up. I'm recording. Yep. Welta'q. Welta'q. Yeah, welta'q. All right, teacher. Wejkuet Santa Claus, don't you do my Wejkuet Santa Claus? Yeah. Pekisitoq. Welta'si pekisitoq. Ta'n name would kinu MK la. Nike' Eskasoni, ESK grade 1. Eltmi'tij kiskuk Naji-mittukwanej, Cindy Poulette. Yay! Yay! Welta'q. Sa'qawey na ktapekiaqn na. E'e, sa'qawey, dada. E'e, wel-sinamin, maw wel-sinamin, ni'n na mu ibura. Apje'ji'jultiek eltmek ni'nen, kina'muksiek na. School-k kina'muksiek, ko kita na, ko il mi su ti mi ga mana. Well, so da ni jua, mu intu'ti. Aqq ta'n, yeah. Ta'n mikwite'tm ni'n Nipialasutmamk ta'n tujiw Eskasoni na, tami ni mo ita ya. So nike', up next, ala'lu'kik, we have LSK Primary. Tujiw eltmi'tij, they're singing Jijuejkl, L. Michael class. You guys are up. Welta'q. Welta'q. E'e, Jijuejkl. Jijuejkl, when you did Kegel, mijua'ji'j, you didn't Kegel. Yeah. Welta'q. Nike' Darren, me' na Darren ready ebi kan, Darren na apukjik ready ebi do. Okay. So next ala'lu'kik ESK primary class. Eltmi'tij nekmow Wli-Nipi-Alasutma, Gail Stevens classroom. E'e. A ula mijua'ji'j amalkaji'jit. E'e, Wli-Nipi-Alasutma. App na nekmewey maw sa'qaweyji'j, app na nekmewey time elta'sik nekmewey. E'e. Tujiw nike' ESK apaji-taika primary, Wejkuet Santa Claus, Gail Stevens. E'e. Yap diye mi ri je, gam sada, Eskasoni. E'e. Qamsipuk. Apamuek. Castle Bay, ta'n wikiek ina halu, na. E'e. So wejkuetew Santa Claus Eskasoni, amujpa ila juk tuwak, Santa Claus wejkuet. Yeah. Wela'liek Gail Stevens, welta'q classroom, welta'q. Welta'q. All right. Nike' puzzle ti gishka. Wesku'mu'kik aqq wi'tu'kik ta'nik wette'mi'tij Christmas card contest. So up first ala'lu'kw K-2, Wasoqopa'q First Nation, Josie Purdy. Wow. Job well done, Josie. Yay! Job well done. Welta'q. Beautiful. Kode ke aqq candy cane, St. Nicholas. Aqq ma wa ija. Qalipu. Yeah. E'e. Oli ni wale wije wi'kasik. Yeah. Tujiw nike' grade 3 to 5 na Madison Stevens, Eskasoni First Nation. App nekm wette'ket app la Christmas concert, contest. Wow, well, bit storm. Wow, well, bit dadan. Wela'lin. Ala kloqoej naspit. Weli-pamuk, weli bright. Tujiw app nike' next. Alalu gig from grade 6 to 8, or alalu miske. Brooklyn Augustine Savoy, Esgenoôpetitj First Nation. Tujiw welte'k napui'kaqn kisitoq. Wow. Okay, aha. Wikuom etek. Wikuom etek ala. Katu aqq kaqamit nuktat. Snowman is all dressed up as a Mi'kmaq person. Aqq na snowman, tujiw app qalipu eyk. App nekm app weli-pamuk, wasoqetek kloqoej, kloqoej is a star, welte'k. Yeah. Tepknuset. Tepknuset welte'k, weli bright. Tujiw nike' 9 to 12, Eden Muise, Wasoqopa'q First Nation. Oh, well, oh, what the heck? Never know. Oh, waiopskul ala? Waiopskul are beads, a? Tujiw ala ornament kisitoql, kisitoq e'pite'ji'j, e'pite's, Eden teluisit. Yeah. Waiopskul ewe'wkl, tujiw background, tujiw welte'k, lightji'jl wasoqe'kl, welaptm, welte'k. Ni'n welaptm. Wel-pamuk. Welte'k msit, and congratulations to everybody. Congratulations, guys. Tujiw MK, I know, ta'n te'sikl submissions. I think there were about 200 submissions. So wela'liek for all your submissions from across Mi'kmaq schools for your beautiful art. And everybody to me is a winner, ni'n telte'tm, because everybody did their very best, and we appreciate your talent. And we really, really admire your talent. It was a very difficult choice when we had the judges picking those prizes, those winners. Yeah, it was hard, yeah. That was very difficult. Yeah. Okay. All right. So we're gonna go. Siawi- ta'ikw? Siawita'ikw. Yeah, back to our program. Siawita'ikw. Once again, congratulations to the Christmas card contest winners. So, nike' apajita'ikw, nike'. And I think before we go on, I think they're featured. Telte'tm MK usually features the Christmas cards. Yep. And we send our Christmas greetings, Weli-Nipialasutmamk, to our board of directors and to our communities and schools with the winners from our Christmas concert submissions. Yes, and they're so nice, the cards every year. Congratulations once again. And I'm pretty sure you're going to appreciate those cards when you receive them from Mi'kmaw Kina'matnewey. Sadoho. All right, so next up, we have LSK grade 1, back to L Michael's classroom. Tujiw elte'mi'tij nekmow O Stoqnji'j. You guys are up. Yay! Yay! Ni'n na mikwite'tm ula ktapekiaqn, Alwyn. Yeah. Teacher kisi-wi'kek na, me'si-mikwite'tm, pasik telte'tm na, what is na. Katu first time ala old gym etli concert na, na neya'sik ktapekiaqn. Yeah. Oba, paqsɨpi wa ad modi mi kiskuk, parents siga khayj, muta lumba, was deji was duwa di mi, mijua'ji'jk, temi ji, was tohon ji ishka. Yeah. Amanda su ni kumo ina. Nike' app pejita'jik ESK K4, elte'mi'tis nekmowk Wli-nipi-alasutma, Mary Lou Gould, that was in the class, ma del de bidunu jish, bisi dinla. Okay. Bidunu jish, ja, he, no jish, aqq. So, all right. Wli-nipi-alasutma. Santa Claus will take Polly Pop, Polly Pop, listen to ho, ho, ho. Which one teach of the sun? Teba, Wellerman, Doo. Santa Claus, Santa Claus, Santa Claus, may do thy will. Santa Claus, Santa Claus, Santa Claus, may do thy will. Woo! Yay! Yay! Abu, did you do ni'n kisi-wi'km net. E'e, ni'n na kisi-wi'kmap ula. Na, we just years ago, katu. Yeah. I'm the one that wrote that. Tetuji wulta'si that I hear that when children are singing that, makes me really, really proud. Aha. Yeah. My heart just warms up when our children are singing. Yeah. Especially in Mi'kmaq. L'nui-n tu'ti'tij mijua'ji'jk. Really, no. Well, to'q, LSK, wela'lioq for picking that song. Yeah. Joshua, nike' next ala'lu'kik Membertou Middle School. Joshua, elte'mi'tij nekmow l'pa'tuji'jk aqq e'pite'ji'jk, Miss Rainy Sylliboy's class. Mun ba ka hawla du ye da. Usually, yeah, Bernie, toqo bukti ek tek tele la ha wi a ai gla dek Bernie every year pekisink ko legit. Wa kiskuk ges mu walu sidu na wisi ko yuk swegetta. Katu ro walu ye Bernie, ula ktapekiaqnn l'pa'tuji'jk aqq e'pite'ji'jk. Msɨt paqsɨpi-wulsɨtasikl pa ta'n telki'k utan, ta'n te'sɨk utan mi na uba, especially Nipi-alasutmamk. Yeah. Aha, msɨt tami ala'sɨtukl Bernie aqq ktapekiaqnn. Yeah. So wela'liek Bernie, wjit ula ktapekiaqnn. Paqsɨpi-wulsɨtmek. Aha, wanda si, elte'muiek ta'n tujiw, tekweiek ta'n tujiw. Na to'q, wela'liek Bernie. Gudi e de mole, aqq mu wanta'sualuluek. Je nike' ketu' introduce-ewalk ni'n Colton Jeddore, nuji'j na ni'n Colton Jeddore, grade 10. Elte'k nekm, tetuji kesalk nu. Colton. Ni'n Colton. A song my grandfather used to sing every Christmas at my grandmother's. She told me about this song, and I wanted to learn the rap and the words. Baha laim kawei tu gen nuwasil. Ulla gedu sadawi achium. Mali weska welam cho. Ansale wededul Gabriela. Dilem cho tinin na weska wejniskam. Ulla gedu sadawi achium. Kene kudanas kwen, meskan wini janides, gista boe, gisina dui meses niskam, ulla gedu sadawi achium. Tananami asna, niskam mijuajijo, Isis kwijinu ini duida den sesus, ulla gedu sadawi achium. Den desudun Gabriela, mali satu, deli wejide, kisi ala sum kun niskam. Ulla gedu sadawi achium. Kisi mi mulenke, tenik mi chi mi mulenke, atak pa wes ki jena wes mi juaji. Ulla gedu sadawi achium. Iskijinowij, skumtubanoroji, ansale wiji, waso weduinto, ulla gedu sadawi achium. Mahadagei geime, welida soke, waso ebutio, meduh waluk niskam, ulla gedu sadawi achium. Ilan kwe aji, jish kalawel jish, dum pues kawel lama, Ridis num niskam, ulla gedu sadawi achium. Tilang kwe aji, tilang leyen, dum pues kawel lama, kush niskam ejuaji, ulla gedu sadawi achium. Ulas awaden, Hiap chuleden, waso iden, akwe waden sesus, ulla gedu sadawi achium. Wow. Wow, impressive. Kelu'lk, pasɨk kelu'lk aqq nutu mola Colton jujua ankite'tk kelu'lk tu masinna. Nutuap mɨta PJ tu se tal to PJ and Bernie wiji'kɨtijik. So inspire wa'la'tiji mɨta tapekia'tijik nutua'tijik to'q. So nekm mu kelu'lk kaha ringe Colton aqq nutmaqap ni'n. Nujj ni'n na nu chau no nu lar de nio. I de mo se ktapekiaqnn na. Oh, yeah. Nutua'tiek. Na nan je june nu da hai PJ te na ban kamula mo nekm ula si de. Nu de dem nucho i da tabigi o si e kan Christmas Day. Nucha ka tabigi o si e ka. Oh, yes. Na aqq nutmaqap Colton na nekm. Nekm na masisnala. Sik suduat laito. PJ-al jujua jali matulam. PJ weji ketu' wudu masin na Pastunk, kata bigi yali dula. Domu je was Eskasoni, so ori chi meski'k kisa'toq jol baru ja, jan kuisni na mijua'ji'j ta'n apje'jk kurine, nutua'tiek hudai kiga. Yeah. Biad nua ha sa hawela te mi dil, wela'liek Colton, asipi welta'q, ha golpa. Yeah, welta'q, Colton. Yeah. Nike' next ala Chrissy Gould, ABMHS, dohonega melte, L'pa'tu'ji'jk aqq E'pite'ji'jk. Na wa ma wa sinam ktapekiaqn nekm na migide ni dachu aqq ampus dewi ahamne. But sa'qji'j na, so 20 years, huh? Yeah, more than 20 years tewije'k ktapekiaqn. Get this, when they'll tell me, L'pa'tu'ji'jk aqq E'pite'ji'jk, we'll sit down, go by every year tujiw. But on that concert na, mɨta ula, yeah, the Hawaii. And nasiga Chrissy eltik, Chrissy Gould. Eleke'wi'skwminu na. E'e, eleke'wi'skw. Eleke'wi'skwminu na wjit Mi'kmaq, Nova Scotia Mi'kmaq Summer Games. Oh, yes, that's right. Yeah, eleke'wi'skw na 2025. Yes. Wela'liek Chrissy, so, wela'liek Chrissy. Wela'liek Chrissy. All right, Chrissy, nike' jiksɨtulek. Well, ni dau si Chrissy Gould, akida bige, Obadu Jish, akida bige. Obadu Jish, akida bige, Jish, Abu Jiga, Bedau Leweden, Bedau Bigida, Mekodalido, Debias Najiba Samida Dish. Kechik sidamok dan delimalo, Abu Chikiga, Bedau Leweden, Bedau Bigida, Mekodalido, Debias Najiba Samida Dish. Basmida agilo, akchik sid magudi kamena hanige. Welin pa hawantante, abuchik Sunday class nuduades. Pedaulate, bagidahan, Akwesa sibi kwel kalmish kahan. Ahubaru jij, akebide jij, ulini piala suda marida. Asumida agilo, akchik sid mangudi gamena harige. Welin pa hawan nate. Abuchik Sunday class nuduades. Pedaulate, bagidahan. Akwesa sibi kwel kalmish kahan. Ahubaru jij, akebide jij. Ulini biala suda marida. Ahubaru jij, akebide jij. Ulini biala suda marida. Wow. Wela'liek, Chrissy. Wela'liek, Chrissy. Oh my God, tu's, wela'liek, tu's. E'e. Oh, mawi-welsɨtm ktapekiaqn na. Aqq na ni'n. Welta'q, adi. Oh, ma pasɨk welta'q. Nike' ula nike' no'kmaw ni'n na Darren Stevens. Yeah. Nenu'k Darren Stevens, nekm na naspit group teluisik Relatives. So naspultijik na me' 40 years piamu. 30 years, at least 30, 40 years. Na tami naspultijik Relatives la. Tujiw ketu' tabi yo sio, nekm pa. Yeah. Edu la usio, elukwet na nekm Mrs. Sonia, a guidance counselor, yeah, ABMHS High School. Yes. E'e, tujiw, yeah, nekm petkitk ktapekiaqn ankaptmu'k. Yeah. So tapu'kl telte'kl Darren ktapekiaqnn. Okay, so tapu'kl. All right, Darren, so eskmulek, Darren, you get Darren. Go for it, Darren. Sesus kiskuk ajibunak kektabi giwanet. He's a pretty awesome monk. He's a pretty awesome monk. Suspend all the moody, yeah. Musulun kami jusoku. He's a pretty awesome monk. He's a Sesus Kristu ajibunak ke muwi ke amanet. Namazia undasin. Niska menege lo kino. Galamano sesus al. Namana metis no ta odi. Wow! Oh, yes, Lottie. Na nekm? Yeah, Darren, e'e, yeah. Darren, one more. Me' newte' app telte'k. Darren paqsɨpki-welta'q, Darren na paqsɨpki-welta'q. Kis app Nipialasutmamk. It's Christmas again. Yeah. All right, Darren, so you get scheduled to do one more song. All right, Darren, as always, take it away. Hi, my name is Darren Stevens, and Merry Christmas, everybody. Here's a song called White Christmas. I'm dreaming of a white Christmas, just like the ones I used to know, where the treetops glisten and children listen to hear sleigh bells in the snow. I'm dreaming of a white Christmas, with every Christmas card I write. May your days be merry and bright. My goodness. Welta'q, Darren. Paqsɨpki-welta'q. Darren, paqsɨpki-wela'liek pa. Now there's a talent, a lot in our schools, our communities, paqsɨpki-waju'aq pa, yeah, talent, wela'liek pa, Darren, petkitmuiek tapu ktapekiaqn. Yes, I don't. Yeah. So Alwyn, na kaqteskmu'k ula concert. E'e. Tujiw pasɨk ketu' tluey tetuji wela'luksiek ktikik, msɨt schools, aq communities, petkitmi'titl ula videos wjit concert MK, Mi'kmaw Kina'matnewey. Tujiw app skwijinu'k ketu' mui'walu'kik, behind the scenes eymu'tijik nekmow na. Yeah. Muta mu na pasɨk ninen kisa'tuek wekela. Ninen pasɨk wetkopiek. Katu eykik na skwijinu'k ta'n elukutijik ula. So wela'luksiek ktikik, tech team, aq. Yeah. Aiden, aq Aiden Johnson, Alex, aq Nancy, Sarah. Yeah, aq Tyra, aq Natalie, aq Shara. Paqsɨpki na Blair Gould, aq Faye, pa pukwelkik ta'n involved with ula. E'e. Aq Mi'kmaq, our staff here, ta'n wjit ula eymu'k nekla concert every year na. Aq welta'sultiek kis app Nipialasutmamk. Aq etaweyek wli-nipialasutmatnow, kilew kikmaq, aq kilew kikmaq, aq msɨt tami. Aq mu ajkne'n wen, kelu'lk na ta'n teli-al-mittukutimk aq mijisultimk aq, you know, papitaqn eskmatmu'kl aq eskmalu'k Santa Claus. Yeah. Alwyn, ketu' tluen na ki'l? Aq ni'n na pasɨk ketu' tluey wela'liek kisi-tkweyuiek kiskuk tett. Aq ketu' tluey wela'liek to all the schools ta'n petkitmi'titl video. Aq nasa'sɨktɨtew kiskuk YouTube-iktuk, yeah, kulaman msɨt wen kisi-ankaptɨtew msɨt tami. Aq pasɨk ketu' tluey wela'liek, wela'luksi Blair, paqsɨpki na msɨt wen MK tech team, aq Faye, aq ta'n petkitkl Christmas card. So a lot of hard work, and, you know, they're all hard workers. Make sure, you know, that this happens every single year, and to all the schools and teachers too. You know, pukwelk time, that's a lot of time dedicated to all the practice and the students, and, you know, good job to everybody, you know. Aq ajipjutm wli-nipialasutma'tinew. Aq wli-pusu' puna'ne, or school, yeah. Especially to our staff here at MK, all our directors at MK, yeah, our executive director, our board of directors, yes, all our directors of education across the board, all our partners. All principals, they work hard, yeah, and especially our teachers and students. Yes. Paqsɨpki-wela'lioq, wli-nipialasutma'tikw, aq nmu'ltes na app. Yeah. Wela'lin Alwyn, toqopikw kinu. Aq ni'n, wela'lin service, aq nmu'ltes na app. Nmu'ltes na app. Next year, aq kesalulek msɨt. Nmu'ltes na app.